Nau Kơp nkô̆ 21 trong 6 tât trong 9 lah: Kua, Brah Yêhôva njuăl bêh ŭnh lăp tâm phung ƀon lan, chok phung ƀon lan nây jêh ri âk ngăn phung Israel khĭt. Phung ƀon lan hăn tât ma Môis jêh ri lah: Phung hên lĕ ƀư tih jêh, yorlah phung hên ngơi tâm rdâng đah Brah Yêhôva jêh ri đah may. Kuăl mbơh sơm hŏm ma Yêhôva Brah Ndu, gay ma Păng sŏk lơi bêh aơ bơh hên. Môis mbơh sơm ma phung ƀon lan. Brah Yêhôva lah ma Môis: Kua, ăn may ƀư hŏm du mlâm bêh ŭnh jêh ri mbah păng ta kalơ mâng mbah. Mbu nơm bêh chok jêh ăn păng n'gơr uănh ma ndơ nây, jêh ri păng mra rêh. Pô nây Môis ƀư du mlâm bêh ŭnh ma kông, jêh ri mbah păng ta kalơ mbah. Tơlah mbu nơm bêh chok jêh, jêh ri n'gơr uănh ma bêh kông nây dơi rêh yơh. He răk trong tâm, tâm dâng nây geh pe ntil nau ngơi. Gâp răk lor. Pô nây Môis ƀư du mlâm bêh ŭnh ma kông, jêh ri mbah păng ta kalơ mbah. Tơlah mbu nơm bêh chok jêh, n'gơr uănh ma bêh kông nây dơi rêh yơh. Nguay bar. Nau Kơp nkô̆ 21 trong 9. Răk nau bu năch đŏng. So Moses made a bronze snake and put it on a pole. Then when anyone was bitten by a snake and looked at the bronze snake, they lived. He răk nau Yuăn đŏng, nti ndrel. Nếu người nào đã bị rắn cắn mà nhìn con rắn bằng đồng thì được sống. Gâp dăn lah ueh, dăn he gŭ. Gâp dăn kônh bah ma lĕ rngôch rnăk sa he tâm Kôranh Brah. Ma kông ngăn ngên he geh măt ndrel, jêh ri yơk mbah ma Kôranh Brah ôi aơ, jêng ôi nar pơh, lơ 5, khay 12. Gâp saơ âk rnăk sa he mâu tât ôi aơ yơk mbah. Dăn he kah gĭt mbơh sơm ma khân păng. Lah he ning ma geh nau, ƀaƀă ri he lah ueh hơi, lah klach lah tuh kop. I nar ôi aơ he âk nau ji kuet aơ he mâu gĭt, jêh ri he tâm kuăl, tâm ôp phôn. I geh he kah gĭt tâm kơi mbơh sơm ndrăng he. Lah ueh ma Kôranh Brah hô ngăn ngên. I tâm nau Brah Ndu ngơi, he nti ndrel tâm nau mprơ, he mprơ jêh ma Kôranh Brah. Nau mprơ kon se ôi aơ, ngăm nau mprơ kon se. Êmanuel. Jêng he lah Brah Ndu gŭ ndrel. He gĭt lah ueh Brah Ndu gŭ ndrel ma he. Tâm nau mprơ he ndơ, i maak ngăn phung he Kôranh Brah tât jêh. Kôranh Brah he tât ta neh ntu aơ ndah hŏ năm. Ye, 2000 năm rlau. I lĕ rngôch phung chroh maak ngăn ma lah ueh Brah Ndu. Mâm ƀư, yorlah Kôranh Brah he tât jêh ri ta neh ntu aơ. Ăn lĕ rngôch phung he chroh ma Păng. Ăn lĕ rngôch he chroh ma Păng, yơk mbah ma Păng, tâm rnê ma Păng. Jêh ri tâm 2000 năm rlau nây mâu đê̆ ôh phung kon nuyh he dun Kôranh Brah, mâu chroh ma Kôranh Brah, mâu yơk mbah ma Brah Ndu. Jêh ri chalơi Kôranh Brah tĭng may săk ŭch, mâu đê̆ ôh jêng. Yor ri he saơ nar aơ, oh nô, neh ntu nar aơ nau uh ah rŭng răng, khĭt ôm, tâm du nar, rman rman bunuyh, rvăn rvăn bunuyh, rhiăng rhiăng bunuyh, i nau khĭt, i nau ji. Mâm ƀư nau nây tât ma kon bunuyh he ta neh ntu aơ. Yorlah nau rêh he kon bunuyh ta neh ntu aơ đŏng ndŭn kơi đah Kôranh Brah, mâu chroh đah Kôranh Brah, jêh ri mâu tĭng joi Kôranh Brah. Nau rêh jêng kon nuyh he tĭng joi, nau rêh jêng he nơm ŭch, jêh ri tĭng joi, nau rêh jêng he nơm mĭn. He mâu hŏ lah ôh neh ntu. Phung chroh he tâm ngih Brah Ndu he, ê lơ chroh ma Kôranh Brah, jêh dâng đŏng. Hăn tâm rƀŭn mbơh sơm, jêh dâng đŏng. Nau mbơh sơm, jêh dâng đŏng. Nau mprơ, jêh dâng đŏng. Nâm bu lĕ nau kan ê gay ma ndâk njêng, jêh dâng đŏng. Ri gâp nsrôih, gâp nti nau Brah Ndu ngơi ma phung chroh he. Geh tơ̆ nây khân ih iăt jru ir, geh tơ̆ khân ih iăt nây sôt ir, geh tơ̆ khân ih iăt nây tăch nuih tăch n'hâm ngăn. Lah ma mĭn êng, gâp mâu dơi nti khân ih ôh. Lah ma mĭn ma rnglay săk, ma mbơh. He jêng rnăk sa êng. Jêh ri êng rnăk sa êng đŏng nau tâm nti. Jêh ri nar aơ gâp mĭn ma rnglay săk gâp mâu dơi ôh dâk gay ma nti khân ih. Năng ai nau gâp nti khân ih, geh tơ̆ khân ih ji tâm nuih n'hâm. Geh tơ̆ gâp nti sôt ir, lĕ nau nây dăn Brah Ndu yô̆ an, tơlah tih rlau bai nau Kôranh Brah ŭch. Ê gâp mâu đă khân ih yô̆ an ôh jêng, yorlah gâp nti ma khân ih tâm 10 năm rlau, kŏ mĭn lah âk nau ê mâu tâm nti. Yorlah gâp nti nê, mâu lĕ gay ma jêng ăn ma gâp, ma ngih Brah, rưng kan. Gay ma amoh Kôranh Brah, he geh nau jât rmah ta ngih Brah. Tơlah he mĭn ma nau nti nây jêh ma he, njŏng ma he, lŏ he nơh he du. Ăn he mbơh sơm rma nau tih. Nau nây Kôranh Brah lah he. Lŏ he ê nâm bu lah njŏng ma nơm nti, kôranh nơm nti, păng nti nê sôt ir, lah ir. Jêh ri phat bu jâng ir. Ê he lah kơt nê ueh lĕ, biălah nau Brah ngơi mâm păng jêng? Ndrôm sŭt Yêrêmi kô 23 trong 29. Nau Brah ngơi nâm bu ŭnh. Nau Brah ngơi nâm bu mê̆ nôk tôp lŭ chah rai lĕ rngôch. Nau Brah ngơi ndrôm sŭt Hêbrơ nâm bu đao bar măt, ê bu sôt ngăn. Păng năl lĕ nau rêh jêng he. Lŏ ah ma kôranh nau ơi ah he plơ̆ tâm nau Brah ngơi ê tŏng tăm ăn ma he ta. Ndrôm sŭt Nau Kơp kô 21 trong 9. Hăt nôk nây phung ƀon lan Israel gŭ rêh tâm ndrêch rdah đăp năm. 40 năm. 50 năm bro dong. 40 năm. Nau rêh khân păng tâm 40 năm nây mâu ê mir. Mâu ôh nâm bu he lah păng ê mir kăl si. Tâm 40 năm nây mbu mât khân păng? Kôranh Brah, Brah Ndu mât. Amăng geh ŭnh nchrat. Anar. Mơnê geh tŭk nkŭm yơh ma duh nar, kơi kơt he mât kon he, năng kăch, năng kăch bar. Ngem kon he nê, ngem tâm pôm, tâm rlau he nê, ngem ma đăp, ma đăp tê. Yơh ma duh nar. Brah Ndu mât ƀon lan Israel tâm 40 năm, măng ăn ŭnh nchrat, yơh ngo. Nar, Kôranh Brah ăn tŭk. Gŭ ta kalơ, yorlah tâm bri ndrêch rdah nê mâu geh tâm si tâm gle. N'hâm tŭk nê ê khân păng gŭ tâm dâng. Mâm ƀư ƀon lan ta nây khân păng rêh? Tâm 40 năm nây, Kôranh Brah ăn phung ƀon lan Israel gay ma dăch nti, tâm 40 năm. Gay ma nti ăp ntil nau khlay. Knŏng ăn ƀon lan Israel yơk mbah ma Brah Ndu dơm. Mâm ƀư, phung ƀon lan Israel nây khân păng yơk mbah ma Kôranh Brah đŏng, mâu lah khân păng tâm rdâng đah Kôranh Brah? Khân păng yơk mbah ma Kôranh Brah, tâm rnê ma Kôranh Brah đŏng, mâu lah khân păng tâm rdâng ma Kôranh Brah? Mâm tâm trong 6 ndơ he saơ? He plơ̆ đê. Tâm trong 6. He saơ nau Brah Ndu ngơi lah tâm trong 6 he uănh ta nây. Lŏ plơ̆ đê ta nây. Trong 6 trong 7. Brah Yêhôva njuăl bih ŭnh lăp tâm phung ƀon lan. Chôk phung ƀon lan nây jêh ri âk ngăn phung Israel khât. Trong 7, phung ƀon lan hăn tât ma Môis jêh ri lah: Phung hên lĕ ƀư tih jêh. Mâm nau mbu đah tih khân păng? Yorlah phung hên ngơi tâm rdâng đah Brah Yêhôva. Jêh ri mbu đah tay? Đah Môis. Tâm 40 năm nây khân păng mâu hôm mĭn ôh lah ôi taơ mâu ndơ sa. Ôi taơ ntŭk biăp he joi. Ôi taơ moh kan he mê. Kơt he gŭ tâm bri bơh di lah gŭ ta Việt Nam nây. Ôi ta ntŭk hăn kan he mê. Hăn thuê Yuăn bơh. Mâu lah hăn kan an ri. Tâm 40 năm. Knŏng ơm ôi Kôranh Brah đă dâk sŏk ndơ sa mana. Jêh ri mâu ndơ tay, sĭm mrgŭt. Sŏk bu he, rnăk sa ri, chông sôt sa dơm. Tâm 40 năm, lŏ ngơi prôk đŏng. Lŏ tâm rdâng đah Kôranh Brah đŏng, jêh tâm rdâng đŏng đah Môis. Moh nau tât ma khân păng? Moh nau tât ma khân păng? Bih ŭnh chôk khân păng, âk ngăn khân păng khât. Ta nây he saơ kon nuyh he. Gơnh ngăn dĭl. Gơnh ngăn he dĭl, tâm ban ma ndơ i ueh he, nê he gơnh ngăn si ai ndơ lah sa ka el nê mâm bơh, he jêh dĭl đŏng. Lah nsoh ao i ơm nâng nê jêh dĭl đŏng. Nsoh chiep i ơm nâng nê jêh dĭl đŏng. I kon ƀon lan Israel gŭ tâm bri rdah nê 40 năm. Chiep mâu sat, ao mâu sat. Lah khân ay hăn tâm bri Israel, ri khân ay saơ hơi bri bu, mâu kơt bri he neh mui. Neh ta ri jêng lŭ di, lah khân ay jôn nsoh chiep nê, chiep nê mâu hŏ tât lôch trong hăn, sat trong trong. Yor lah lŭ reh kreh răp kăt, păng lŭ nduh, lŭ năp, lŭ sôt, lŭ rhanh, lŭ mplanh, lŭ ăp ntil. Bri bu mâu kơt bri he ôh jêh. Tâm bri bu nây, tâm 40 năm, chiep khân păng mâu mâp păt gĭl, ao khân păng mâu mâp sat, jâng khân păng mâu mâp mor. Yor lah Kôranh Brah mât mâp khân păng. Knŏng Kôranh Brah njŭn khân păng ta ntŭk nây, gay ma ăn khân păng jêng ƀon lan Kôranh Brah. Gay ăn khân păng yơk mbah ma Brah Ndu. Yor lah tâm nau ri si khân păng mâm bơh? Tâm trong pơh, khân păng tâm rdâng đah Brah Ndu. Jêh ri tâm rdâng đah Môis. Ri i bôk nau he nti ôh lah. Nau nti a đŏng, gâp nti đŏng năm 2020, lơ 5 khay 4. Năm 2020. Nar aơ đŏng jêng bôk gâp nti đŏng. I bôk nau gâp nti ăn tâm năm 2020 nây khay 4 lơ 5 nây jêng bôk Uănh hom Kôranh Brah. I nar aơ lĕ gâp knŏng rđeh, ta nđa đê̆ dơm. Uănh hom Kôranh Brah đah nau chroh. Ri Yuăn gay lah: Hãy nhìn lên Chúa bằng đức tin. Đừng có nhìn Chúa bằng con mắt. Ăn he uănh Kôranh Brah đah nau chroh, lơi he uănh Kôranh Brah đah nuih n'hâm, đah măt he i saơ gơnh aƀaơ. Ndơ nây gơnh ngăn dĭl. Ndơ nây gơnh ngăn dŭt. Lah he uănh ma măt he saơ, jêh ri đah nuih n'hâm he ŭch, gơnh ngăn dĭl, jêh ri gơnh ngăn dŭt. Tơlah he uănh Kôranh Brah đah nau chroh, đah nau rnơm, đah nau nsing. Jêh ri he mâu dĭl ôh. He ưt ma khân ih, du huê nơm khân ih rŏng. Ntơm tâm rŏng. Ntơm, Yuăn lah bắt đầu bước yêu cái người mình yêu đó, mình không bao giờ chán được. Lúc nào cũng muốn nhìn hình ảnh cái người mình yêu. Di đŏng lah mâu? Tơlah du huê nơm khân ih rŏng, khân ih mâu ŭch ôh nơm nây ngai, khă tơlah ngai aƀaơ lĕ geh phone nê. Khân ih uănh rup păng. Jêh ri khân ih uănh i nau ngơi păng. Khân ih uănh lĕ ntil lah mâu dơi kơpah ôh i ta ntŭk nây, yorlah nơm nây khân ih njrăng. Khân ih uănh mâu dĭl ôh. Nar aơ tâm ban lĕ, nar aơ ăn he uănh Kôranh Brah đah nau chroh mâu blau dĭl, mâu blau chuêl, mâu blau dĭl. Lah he uănh nau chroh he đah nau nar i ƀât lât, maak i ƀât lât, gơh i ƀât lât, mĭn i ƀât lât, ôi ta mâm ƀư he mâu hôm ŭch, ôi ta mâm ƀư he jêh dĭl, ôi ta mâm ƀư he chuêl hêng, ôi ta mâm ƀư he gơnh roh. Ăn he uănh Kôranh Brah, ôi nar a, oh nô tât ta ngih Brah Ndu aơ, ăn khân ih uănh Kôranh Brah đah nau chroh. Nsing nơm ma Brah Ndu. He chuă kơl ngoai. He uănh Kôranh Brah đah nau chroh, đah nau chroh ntrĭnh săk. Yơ, mâm he jêng? Yorlah kon nuyh he nar aơ jêng phung tih. Tơlah nau rêh jêng he mâu uănh he nơm jêng bu phung tih ta năp Kôranh Brah mâu gĭt ôh ntrĭnh săk. He mĭn he nơm jêng nơm gĭt, he mĭn he nơm jêng nơm blau, he mĭn he nơm jêng bu nơm dơi ƀư lĕ ntil. Nđa răk Kôranh Brah he jêng dơm dam. He răk ndrel tâm trong pơh ăn. Găn he răk nsum ngoai bia. Nây jêng he saơ tâl nguay nau tih khân păng rêh tâm puăn jât năm tâm bri rdah. I Brah Ndu nơm i rong khân păng. Brah Ndu nơm i mât khân păng. Brah Ndu nơm i siăm khân păng. Brah Ndu nơm đŏng i king ngang mât mơh khân păng. Mâu kơpah du ntil. I Brah Ndu nơm nây đŏng khân păng tâm rdâng. Brah Ndu nây đŏng khân păng mâu ŭch yơk mah. Knŏng Kôranh Brah ăn tâm khân păng rêh tâm bri rdah nây 40 năm nây dơi gay ma ăp nar. 24 hour, just worship God. Tâm 40 mông tâm du nar, Kôranh Brah ăn khân păng yơk mah ma Kôranh Brah. Mâm ƀư khân păng lŏ geh nau mĭn ŭch tâm rdâng đŏng đah Kôranh Brah. Bar dih Kôranh Brah tơlah khân păng mâu yơk mah ma Brah Ndu đŏng ôh, jêh ri mbu nơm lŏ mât mơh chiă uănh siăm rong khân păng đŏng. Ngoài Chúa, khi còn sống trong đồng vắng, không có ai để mà chăm sóc dân sự Israel đã sống trong đồng vắng 40 năm. Điều thứ hai, đối diện với Môsê, ngày nào cũng làm bằng với Môsê. Yor nar aơ nau rêh jêng kon nuyh he gơnh ngăn dŭt, gơnh ngăn dĭl, lĕ nau he ŭch ƀư păng gơnh ngăn dŭt, gơnh ngăn dĭl. Nar aơ oh nô mâm ƀư. Mrô nguay tâm rêh jêng phung ƀon lan Israel ta nơh. Khân păng saơ jêh nau tih. Ueh ngăn nau khân păng saơ nau tih. Phung hên lĕ ƀư tih jêh. Phung hên lĕ ƀư tih jêh. Mâm nau khân păng lah hên tâm rdâng đah Brah Ndu, đah Yêhôva Brah Ndu, jêh ri đah may. Mâu a dăn may mbơh sơm ma Kôranh Brah. Mprơh bêh aơ, chôk kon hên, sau hên, ur hên, khât jêh. Khân păng năl nau tih. Nây jêng nơm bu ntrĭnh săk, ran ma Môis jêh đah păng mbơh sơm. Nây jêng uănh. Yor nar aơ ôp kon nuyh he mâu gĭt ôh nau rêh jêng he dôl gŭ ngao krao sa jêh rêh jêng nau tih nơm bu nar aơ nau tih tơlah tâm he geh. Nau he mbơh mâu lah jêr ngăn he mbơh. Tơlah tih tâm he, nau he rmal mâu lah jêr ngăn he rmal. Nau tih, jêr ngăn. Jêh nau tih ntơm lah nơh bu, he lah mâm răm chŏk măt ma ja. Khi mà sai lầm, có thể là, tơlah tih nê, he ŭch dăn nau yŭ. Ŭch dăn nau yŭ, đah gâp ntơm lah đah he Che Thôma geh nau tâm jêng. Jêh ma hên bar hê ri tâm jŏng nau lah gâp mâu tih gâp mê. Ma tra gâp mâu geh dăn nau yŭ đah păng. He Che Thôma lah kơt ri đŏng. Gâp mâu geh tih ôh đah păng, gâp mâu geh tih gâp mê. Păng tih. Bar hê jêh ma he lah păng, ngan he nơm dơm ueh. Kơp du hê jêng tih. Jêh ri kơp du hê jêng tih. Bi he nơm jêng ueh. Chúng ta ngày hôm nay luôn luôn bảo vệ mình. Bảo vệ mình là người tốt. Bảo vệ người mình á, là người có thể là xứng đáng, không bao giờ sai lầm khi mà đối phương làm cho mình buồn. Nar aơ nau ri sing Pôl he nar aơ oh nô. Tơlah he gĭt năl nau tih, he plơ̆ sĭt nguay rmal ma Kôranh Brah. Jêh ri jao đŏng ma Kôranh Brah nau nây. Lah ôh nau tih he đah kon bunuyh. Nơm nây he mra dăn nau yŭ đah nơm he ƀư tih. Tơlah he tih đah kon bunuyh tâm lah tâm Israel. Tơlah gâp đah Che Thôma geh tâm lah hên. Jêh ri gâp, rnăk sa gâp, rnăk sa păng tât ta nê, jêh nhŭp jâng nhŭp ti. Jêh ri ngơi đah oh kon păng, ngơi oh kon gâp, jêh he nar aơ jêng rnăk sa. Mâu geh nau nau, bơh nar aơ he jêng rnăk sa ƀơm. Lah ôh he geh nau tih đah păng, knŏng gâp bêl mbơh sơm êng, păng mbơh sơm êng, bi bar hê hên mâu mâp ôh tâm mâp nau tâm kăp nkra nhŭp jâng nhŭp ti. Nau nây Kôranh Brah kơp, nau tih nây kloh jêh mlai hŏ. Ê hŏ. Tơlah he ŭch gĭt năl, ntrênh săk a. Kơt nau he, bu lah he. Bu lah he tơlah Che Thôma lah nơh, mâu lah măng tơ huĭ hên nơh hên lah. Gâp lah huĭ đŏng bah. Tơlah he nơm, he bu ônh he jêng bu, păng ri lah he tih. Păng tih. Lah mâm ƀư gay ma nơm nây jêng oh nô. Mĭt jăng tay, rnăk sa tay ƀơm. Kha tơlah gâp tih mâu lah păng tih. Di lah păng tih. Lah nar aơ ăn gâp ma ƀư gay mâu ueh oh nô hàn gắn gần đây là. Chúng ta muốn hàn gắn lại cái người đó với mình á, thì nên người, chúng ta là con cái Chúa nên hạ mình. Dù người đó sai, không cần biết, mình luôn hạ mình. Tôi xin lỗi. Gâp tih yơh, gâp tih đah may, tih đah Brah Ndu. Tih đah rnăk sa may đŏng, đah oh kon may nar aơ. May yô̆ lĕ nau tih gâp ơ. Ri ma Che Thôma lah: Mâu geh klăp ndang ôh, gâp mĭn mâu geh nau. Kha tơlah Che Thôma tih, gâp ăt ntrŭnh săk. Kha tơlah gâp tih, Che Thôma ăt ntrŭnh săk. Ri jêng bu lah ntrŭnh săk. Đó là điều chúng ta hạ mình. Không cần biết mình đúng hay sai, nhưng luôn luôn cái con người chúng ta trước mặt Chúa phải hạ mình là như vậy. Làm như vậy mới quên hết tất cả những cái sai lầm. Chúng ta mới hàn gắn lại những chúng ta đã sứt mẻ với nhau. He ƀư kơt nê ma jêng nâm bu gay ma he nơm pân ma tâm jêr tay kơt nau i sôt tăr khat, ta nau tâm lah tâm djrel, sôt nuih tâm, tâm nau rêh jêng kơt nê. Ma uănh he saơ nau rêh jêng phung ƀon lan Israel khân păng, i nau geh tât tâm khân păng nar aơ, bêh chok khân păng âk ngăn bunuyh khât. Ri ma năl i nau tih. Nar aơ ơ Kôranh Brah ơ, mâu ê Kôranh nơm tih, mâu ê hên tih jêh đah Kôranh Brah, jêh tih đah may đŏng. Ri ma nâm bu mâu ê păng năl saơ, kơt nê mâu gĭt ôh mâm nau rêh jêng phung ƀon lan Israel. Yơk mbah ma Kôranh Brah, tĭng joi Kôranh Brah, chroh ngăn ma Kôranh Brah mâu lah mâu, mâu nây mâu ê saơ, khân păng jêng phung tâm rdâng đah Kôranh Brah. Ơ oh nô, oh nô, mâm he saơ nau aơ. Tơlah phung chroh ngăn ma Kôranh Brah, tơlah nơm nây tih ma khân ih, mâu lah ŭch ma khân ih kơt ri, tơlah nơm nây ŭch ntrŭnh săk dăn nau yô̆, ăt rŏng ma khân ih đŏng, he gĭt nơm nây jêng phung chroh ngăn. Tơlah păng, khân ih mâu gĭt ôh păng mâm păng jêng. Rlăng ma khân ih, djrel khân ih, mưch khân ih, rmot khân ih, lah khân ih, kek khân ih, ƀư mhĭk ăp ntil. Khân ih mâu gĭt ôh jêng. Tơlah păng nkoch jêh, tơlah may mâu nkoch, gâp mâu gĭt may. Lah ueh đŏng, may gĭt năl nau tih ri. Gâp tih đŏng may. Gâp tih rlau may đŏng. Ri nar aơ, bar he dâk tra năp Kôranh Brah he mbơh sơm. Hai người đến trước mặt Chúa cầu nguyện. Chúng ta có thể ôm nhau. Chúng ta có thể khóc lóc trước mặt Chúa. Chúa sẽ tha thứ chúng ta. Dù bao nhiêu cái sự xảy ra trước đây, chúng ta sẽ quên hết. Ƀon lan Israel aơ nau rêh jêng ngăn văng, lah lăn khât pă hê. Mâu năl nau tih. Ueh jêh khât lah khât. I hôm e bơh kơi nây, ăn gĭt năl nau tih. He saơ tâm dâng aơ. Tâm ndrôm sŭt nau Brah Ndu ngơi. Ntrŭnh săk tâm ndrôm sŭt nau ngơi Nau Rêh Jêng bar rơh, nkô̆ 7 trong 14. He dăn răk đŏng. Gâp răk lor, gay ma khân ih saơ, gâp lah ăn khân ih răk nơh. Nau he Bunong a jên. Ri he nti nau Bunong he gay ma mât rmia đŏng. Jêh ri gĭt yŏng ma ƀon lan gâp, jêng phung ƀon lan kuăl ma moh gâp. Ntrŭnh êng khân păng nơm, mbơh sơm tĭng joi ma măt gâp. Jêh ri plơ̆ tay lŏ chalơi jêh trong gâp. Gâp gŭ ta kalơ trôk mra iăt, yô̆ an nau tih khân păng. Jêh ri rklaih bri khân păng bơh nau rêh ni. He saơ ta aơ, tâm nau Yuăn nau Bunong he gâp tơm ta. Phung ƀon lan aơ yŏng ma jêng ƀon lan gâp. Mâm lah tay? Jêng phung ƀon lan kuăl ma moh gâp. Ƀon lan aơ đŏng khân păng jêng ƀon lan Israel aơ, rnha khân păng jêng ƀon lan Brah Ndu. Ƀiălah khân păng mâm ƀư, khân păng ntrŭnh êng khân păng nơm, mbơh sơm tĭng joi ma măt Kôranh Brah. Ri ma Kôranh Brah he kalơ trôk ri mra tăng. Jêh ri mâm ƀư đŏng, yô̆ an lĕ nau tih khân păng. Mâm ƀư đŏng, Kôranh Brah mra rklaih khân păng bơh nau rêh ni, bri dak khân păng. Nau rêh jêng he, kon nuyh he tâm neh ntu aơ, ơ oh nô oh nô, nau tât ma neh ntu he gŭ aơ, play neh he gŭ aơ, yor kon nuyh he mâu gĭt năl Kôranh Brah. Ri yơh nar aơ nau tât, nau khât ôm nar aơ, nau khât rŭng nar aơ lam bri jŭm neh. Nau khât nar aơ knŏng kon nuyh he bri aơ đah bri ri tâm njŏng. Bơh ma may i sai nuyh i nê mon dak si tĭng khât hên, bri Mỹ lah. Bơh Mỹ aơ, Mỹ ăn i nê djôt nau kman tât ma hên Trung Quốc aơ. Jêh ma tâm jang gơm i nau tih. Mâu tĭng joi Kôranh Brah. Lĕ rngôch kon nuyh he knŏng nâm bu lĕ rngôch bri nar aơ tâm jang gơm i nau tih. Ndơi a nhăk ma hên ma bơh mian i phung gĭt mĭn bri Mỹ nê tât ma hên aơ. Dak si tâm bri hên Trung Quốc aơ tâm ntŭk Vũ Hán a. Bơh mian kahan mian yôt kman ma hên a. Trung Quốc lah bơh mian i nê, dak si nê, tĭng khât rŭng pŭng rchăk. Kon nuyh he nar aơ mâu geh ôh. Mĭn uănh he nar aơ mâu jêng. Nar aơ he saơ tâm ndrôm sŭt nau Brah Ndu ngơi Nau rêh jêng 2 rơh nkô̆ 7 trong 14 a. He saơ jêh ri rklaih bri khân păng. Bơh ma nau rêh ni. Yor nar aơ tơlah ăp nơm he. Lĕ rngôch he. Jêh ri nar aơ plơ̆ sĭt ma Kôranh Brah tĭng joi măt Kôranh Brah. Brah Ndu mra rklaih ƀon lan neh ntu a. Tơlah kon nuyh he, phung chroh he, kalơ ma ngai, kalơ ma du, kalơ ma der, kalơ ma mâu yơk mbah ma Kôranh Brah, lơ hô ma nau ji, nau khât, tât ma he, bơh jư a lăp jât năp. Ăn he uănh nê nra, ta ntŭk he mra joi. Nau khât tâm ăp nơm, lĕ neh ntu lam neh ntu. Sự chết đang chờ đợi chúng ta. Khă tơlah he khât mâu lah rêh, i nau maak he nar aơ, he tĭng joi Kôranh Brah. Khă tơlah khât mâu lah rêh, lah ôh nâm bu nar aơ, oh nur oh nô, tâm he mâu geh nau chroh tĭng joi Kôranh Brah. Nau khât nây jêng khât roh rai. Khă tơlah nau khât kâp he ôi taơ klak, lĕ năm aơ, khay bơh năm aơ, i nau maak khân ay may jêh ri gâp ôi aơ nar aơ he joi Kôranh Brah. Muh măt Kôranh Brah, yơk mbah ma Păng, he khât ma nau maak, mâu vay ôh jêng. Nây jêng nau Brah Ndu ngơi nti he, kơl he, jêh ri gay ma ăn nau rêh jêng he, yơk mbah ma Kôranh Brah. Ndrôm sŭt nau Brah Ndu ngơi Yakơ nkô̆ 4 trong 10, lah tâm ban trong, ăn he răk ndrel, ntrŭnh hom he nơm, ngoai bar. Lah ueh Brah Ndu. Nau he ntrŭnh săk he a mâu jêng bu lah trơi pa may nê. Gâp mâu trơi gâp meh. Ntrŭnh săk meh. Mâu ueh jêh trơi. Nơm nây katang. Cái người hạ mình á, không phải là nhu nhược, không phải là tầm thường, không phải là người đó nó sợ mình. Chính người đó là người mạnh mẽ nhất. Cái người hạ mình không phải là người tầm thường. Ăn he gĭt kơt ri. Bu nơm blau ntrŭnh săk păng, nơm nây mâu jêng dơm dam, mâu jêng lah kơt bu nơm he lah, mâu geh phung i nây nơm bu trơi pa may nê, ntrŭnh săk nê. Gâp mâu gâp meh. Gâp mâu geh nau tih, gâp mâu geh ntrŭnh ôh săk, mâu. Mâm nau Kôranh Brah, ntrŭnh hom he nơm năp Brah Ndu. Jêh ri Păng mra n'hao khân may, Yakơ nkô̆ 4 trong 10. Ntrŭnh he nơm. Kôranh Brah mra n'hao. N'hao he nơm. Mâm bơh? Kôranh Brah mra ntrŭnh. Nanê̆ nar aơ oh nur oh nô. Khă tơlah bu uănh he mâu jêng mâu khlay, bu uănh he mâu lip mâu tam. Khă lah Brah Ndu kơt nđih jêng nơm Brah Ndu săch, nơm Brah Ndu kuăl. He chot gŭ ga. Uănh hom Kôranh Brah đah nau chroh. Đah nau chroh klach yơk. Hãy nhìn lên Chúa bằng đức tin, bằng đức tin kính sợ. Klach yơk ma Brah Ndu. Ndrôm sŭt Luk nkô̆ 1 trong 50. Nau klach yơk ma Kôranh Brah, mâm nau khlay, ăn he răk ndrel ta. He răk ndrel tâm ndrôm sŭt nau bu ta bơh ta a lor. Lah tât lĕ nê, ngoai bar. Amen. Jêh ri nau Păng yô̆ ma bu nơm klach yơk ma Păng bơh rnôk nây tât rnôk ri, tâm nau Yuăn là vì Ngài thương xót kẻ kính sợ Ngài từ đời này sang đời kia. Thương xót kính sợ Ngài, những ai kính sợ Chúa là sự thương xót Ngài, không những chỉ đời chúng ta. Tơlah he, oh nur oh nô, he klach yơk ma Kôranh Brah. He tâm rnê ma Brah Ndu. Nau chroh he uănh Kôranh Brah đah nau klach yơk. Klach Kôranh Brah. He bơh nau ngoai, i nau ngoai aơ he klach, nau hên kdơ̆ng lah ri. Kir. Klach. Râm nsâr. Yơk ma Kôranh Brah. Mâu oh nur oh nô he. He uănh Kôranh Brah đah nau chroh. Jêh ri gay ma mâm bơh, gay ma he klach yơk Kôranh Brah he. He yơk ma Kôranh Brah đŏng, i nau yô̆ Kôranh Brah nê Păng ăn ma he. Tâm bơh he aƀaơ, rnôk aơ. Yor ri he say tât rnôk ri kon sau he lah jât năp. Yorlah he nar aơ klach yơk ma Kôranh Brah. Kôranh Brah mra njŭn kon he, sau he. Jêh ri rnoi deh he ma đăp mpăn. Yor ri he saơ ta Abraham. Knŏng păng dơm klach yơk ma Kôranh Brah. I bôk păng. Mâm bơh lĕ rngôch oh mon kon sau păng a ba. He saơ Nau Brah Ngơi lah ta. Tông păr lah pô aơ: Lơi ta ti ma kon se jê̆ nây ôh jêh ri mâu lĕ dơi ƀư mhĭk ma păng. Yorlah aƀaơ gâp gĭt jêh may klach yơk ma Brah Ndu. Yorlah may mâu nhuach đŏng kon may ma gâp, knŏng du huê păng dơm. Nau Ntơm nkô̆ 22 trong 12. Mâm nau Kôranh Brah, yorlah aƀaơ gâp gĭt jêh may klach yơk ma Brah Ndu. Abraham klach yơk ma Kôranh Brah, kon păng dlơ̆ dơm. Kôranh Brah lah: Ơ Abraham, sŏk kon may nây nhhơr ma Kôranh Brah. Păng mâu lah: Mât ndơ lah, mre kơt hŏ meh. Mâm ƀư ngơi mê kri Kôranh Brah ang, a dơm kon, gâp mâm mâu đă nhhơr đŏng. Nau Brah Ngơi mâu saơ nchih. Nau Brah Ngơi mâu saơ nchih Abraham păng tâm rlăch. Păng tông. Yorlah păng klach Kôranh Brah. Păng yơk ma Brah Ndu. Jêh ri nhôt kon bri tât ma yôk Môria. Yôk nây đŏng. Du nar bi kơi, mâm păng jêng. Jêng yôk Gôlgôtha. Ntŭk bu pâng Kôranh Brah Yêsu. Nây jêng bu yôk Môria, nây jêng bu ntŭk Abraham nhhơr kon păng Isăk. Tât ma kơt bi kơi, yôk nây đŏng bu pâng Kôranh Brah Yêsu. Yor nar aơ hên nti nau aơ. Nau Kôranh Brah mbơh lor ma ăn lĕ rngôch he gay ma saơ. Kơt he saơ lah bih ŭnh dơh tâm bri rdah, mâu ih păng ƀư, bih ŭnh yông. Tâm ntĭt jêng Kôranh Yêsu Krist, bu pâng ta si tâm rkăng. Ma mbu nơm uănh bih nây. Mâm păng jêng, khĭt mâu lah rêh? Rêh. Nar tâm ban nau ri, i bôk nau hên nti nar aơ. Uănh hom Kôranh Brah đah nau chroh. Uănh hom Kôranh Brah Yêsu he đah nau chroh, đah nau rnơm, đah nau nsing. Nar aơ oh nur oh nô lah uănh ôh ma nau he nơm ŭch, nar. Nar i ƀăt lăt, jêh ri gơnh dĭl, gơnh dŭt. He trôh nhăm dâng lŏng. Ndrom sƀŭt Nau Brah Ngơi ta. Uănh hom Kôranh Brah đah nau chroh, đah nau tông bâr. Yơ, đah nau nguay, ntrŭnh săk. Bar mâm păng, bar mâm nau lah. Klach yơk. Pe, tông bâr. He uănh hom Kôranh Brah, nguay ntrŭnh săk. Bar, ăn tông bâr. Ri pe ăn klach yơk. Bar. Pe aơ jêng tông bâr. Nau Kôranh Brah he uănh ta đŏng. Ndrom sƀŭt Samuel, 1 rơh nkô̆ 15 trong 22. Samuel lah, Brah Yêhôva uănh ueh lĕ ma mpa nhhơr gŭch, jêh ri ma mpa ƀư brah đah nau tông bâr păng. Mbu đah Samuel lah a? Păng lah đah hađăch Saulơ. Hađăch Saulơ gay ma hăn lơh du ƀon têh. Ƀon nây Kôranh Brah jao ăn khân may nkhĭt lĕ, ƀon nây mhôm ăn klen, ndrôk roi, rpu roi, nih roi, kon druh kon ndăm nkhĭt lĕ. Tât ta hađăch Saulơ ri, saơ ndrôk i ueh, jut, saơ mah, jut, jêh ri saơ nih i ueh, nhôt. Tât Kôranh nơm mbơh lor Samuel. Kôranh lah: Ơ Samuel, ăn may hăn hom. Hađăch Saulơ păng ƀư mâu tâm di ôh. Ƀon nây gâp mâu đă khân păng ăn ƀon nây lor rêh tay. Ƀon nây gâp ŭch đang khĭt lĕ rngôch mâm ƀư păng om đŏng. Kri saơ tâm ndrom sƀŭt Samuel, 1 rơh nkô̆ 15, kri uănh ta ntŭk trong, lĕ trong nây kri mra saơ. Gâp gơm trong 22 a. Mâm nau i hađăch Saulơ lah đah Samuel. Hên jut biăp aơ, ndrôk aơ, lĕ ndơ jut aơ gay ma i ndơ ƀư brah ma Kôranh Brah. Kôranh nơm mbơh lor ma mâm ƀư, may lah tih ri. Lah hên khĭt he su nơh ta nhuai pa. Jut ndơ i biăp ndrôk aơ, jêh ri bu gay ma lah jut ta têh. Tâm ntŭk he nơm gay ma sŏk ndơ nây ƀư brah ma Kôranh Brah. Ri Samuel lah ma hađăch Saulơ: Brah Yêhôva uănh ueh lĕ ma mpa nhhơr gŭch, jêh ri ma mpa ƀư brah đah nau tông bâr păng. Ndơ may gŭch nê, ndơ may nhhơr nê, ueh hăn pă, i nuih n'hâm may nơm mâu tông, mâu iăt, mâu nhŭp prăp. Lah ma he lah nau Bunong he krêp hă. Măn may nhhơr i nê, măn ma he lah păng ndơ nhhơr, nau rƀŭn i nê, rgum i nê, i may nơm i nê, ngai đah Kôranh Brah. Nuih n'hâm may mâu tông ôh Kôranh Brah. Ri nau Kôranh Brah lah ta. Pô ri, nau tông bâr jêng ueh lơn đah ndơ ƀư brah. Nau Kôranh Brah lah đah kôranh nơm nti, kôranh mbơh lor Samuel lah ma Sôl. Nau tông bâr jêng ueh lơn đah ndơ may ƀư brah. Nau iăt nây jêng nau iăt, nau jêng ueh lơn đah ngi biăp nkuăng. Nau iăt, ma ƀư nau iăt jêng nau ueh lơn đah i ngi, i gŭch, i ndrôk, i biăp, i ndơ i gŭch nhhơr. Nau iăt, Yuăn lah: Nghe theo tốt hơn mỡ chiên đực. Nghe theo, tức là tốt hơn đah ndơ păng i mâu tông nau. Ri ta oh nô he, khlay ngăn nau tông bâr Kôranh Brah. Khlay ngăn nau iăt nau Kôranh Brah nti. Bi he nar aơ, knŏng hăn rƀŭn, phung chroh he nar aơ. Lĕ nau Brah Ndu ngơi, i nti ueh, i nti geh ma jêng, i nti geh ma play, i nti geh ma văch ma têh. He lah, mâu di, Brah nê lah he. Nche nô ê, kŭmpăn dŭt mâu ueh geh ma lĕ rngôch phung ƀon lan gŭ trâu ma nê, ndrăng pa may nê. Pa kŭmpăn ta yôk ta đăng, mih mâu nha cha mâu, kơ ma rhiăl. Ma ƀư che, nô ê he pa chalak đŏng ma lŏng. He ră oh kon. Rơn chrơn, lĕ ur, lĕ kon, lĕ ƀăn. Ăp nar, ăp nar, tât ti kơi jêng kon nê. Nđa ăn he tông bâr Kôranh Brah, ăn oh nô. Nau tông bâr Kôranh Brah, mâm jêng păng? He sa tâm tưng đŏng, lŏng he rlu. Pô ri, tông hŏm ma Brah Ndu. Tâm rdâng hŏm đah brah mhĭk. Jêh ri păng mra du ngai đah khân may. Tơ lah he mâu tông bâr Kôranh Brah, mâm ƀư, brah mhĭk ăn păng du ngai đah he đŏng lah mâu? Mâu. Brah i he chroh, brah i he rƀŭn, brah i he yơk mbah, brah i he wah wơl nter dăn, mâu tông ôh. Ma ƀon hên. Nhăn chăk nêt. Mŭt ta jay ai. Kbê ma sreh, may a tu bê la. Nŭm mô ta đŏng ti ma sreh chak nôk lĕ. Ta măng ri mbơi. Mâu geh sreh chak sreh kla ti ma nê. Ta sreh dôk hên săk. I pa nơm lah, nŭm mô ta ti ta sreh chak. Kei kdŭt ri i brah mhĭk ti mpal păng a măng ri. Hên mâu saơ may sreh chak, lah may sreh dôk ri gay a. Ơt ma khĭt đŏng pa. Hên mâu saơ ma hên, hên saơ may ta rƀŭn. Yơn may mâu tông bâr Kôranh Brah. Ri pa brah mhĭk lah. Hên saơ may ta rƀŭn ăp nar pơh. Yơn may tông pai nau Kôranh Brah đă ri mâu geh. Bi he nar aơ. Ngih Brah Ndu he. Phung chroh he. He geh măt ta ngih Brah Ndu aơ. He tông lĕ nau Kôranh Brah đă mâu lah mâu? He mbơh sơm dăn Brah Ndu kơl. Dăn Brah Ndu gŭ ndrel chiă uănh mât mơh. He mprơ ndrel du mrô, lor ma lôch. Nsing jêh ri tông. Dăn pôl mprơ nê khân păng mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah. He nsing ma Kôranh